Kalahngan en Koht, menseng mwahu, menseng kaselehlie. Rahn mwahu sang Cincinnati, Ohio. Kalahngan kihong Kauno esingek en mour, mahk pahn dipatail kan, sapwellime mahsen me ketin ieias nan omw mour, ahi mour, me wia angke de kehlepen atail wie momour nan ansou de nan mwehi me komwi oh ngehi wie momour loale duwehte met. Ni atail pahn udiahl seli wasa koaros, e wie rotorotala, de wie kapkapar, de wie kamakamasepwehk, de whatever, you name it. E mie nan mahsen en Koht, imwin ansou kahpwal pahn durala, kahpwal pahn laudla, pahn tohtohla. Okay, ahpw kaidehk kahpwal me pahn lukehdo Sises Krais. Padahk en mahsen en Koht pahn lukehdo Kaun Sises Krais ah ketido. Okay, padahk en mahsen en Koht pahn durla, laudla, pokonla wasa koaros, pwehn mie kadehde me mie Koht rehn nan mour en sapwellime kapikipik kan. Rahn wet I pahn koasoia opampap, pahn koasoia dahkot opampap oh dahkot aklapalap. Pwehki wahn kesempwal tail en mourki mour me bearing fruits, mour me kaikaipwidi wah, wahn atail mour en souleng. I kalap koasokoasoia kesempwalpen tail en mwahngih me kitail pahn mourkihla, ma kitail kaipwidi wahn Ngehn Sarawi. Kitail sohte kak kaipwidi pwe dahme kitail ahneki dihp. Ahpw dahme I mean, Ngehn en Koht en ketilong nan atail mour oh kaipwidi wahn Ngehno loalatail. Kitail anahne wekila, wekila oh pahn sansal sang ni wah. Mie wahn limpoak, mie wahn kanengamah, mie wahn mahk, mie wahn long suffering, long suffering duwehte kohkohwei nan kahpwal. Okay, Ngehn Sarawi te me kak wiahiong kitail mwo. Eri dahme kitail pahn souleng me ke kesehla pwoson, kitail sohte doadoahngki Ngehn Sarawi. Pwe Ngehn Sarawi ma ih me wie kakaluwa atail mour, kitail pahn kohkohwei nan kahpwal, sohte pwurala mwuri, mwowe tohr. Okay, long suffering, ehu character, ehu audepen Ngehn en Koht me kihong komwi oh ngehi ma kitail mweidohng. Okay, so, kesempwal douluhl, mahsen kan me kitail kin rongorong, kaidehk kitail sang rehi ahpw rehn koaros me kin share. Pwe mahsen en Koht, kaidehk sapwellimomwi, kaidehk ahi tungoal. Mahsen en Koht, mahsen en Koht e mour, mahsen en Koht e ngehn, mahsen en Koht iei Kaun Sises Krais. Okay, mahsen en, ma kitail pahn koasoia me kitail men rong kapitieng Kauno, pakpasang Pwuhk Sarawi, pwe Kauno onopadahr en mahsanihong kitail. Ahpw dahme I men koasoia, I wie koasokoasoia kohdo. Kaukawehwe dahkot love, pwe e wahn Ngehn, love. Okay, I wie koasokoasoia joy, koasokoasoia peace. Rahn wet I men koasoia aktikitik. Kitail kohla nan Kalesia 5:22. Mwohn 22 e koasoia ahnepen aramas oh Ngehn en Koht ira kin imwintihti. Okay, kaidehk 22 e koasoia, eri ia wahn Ngehno kan? Limpoak, peren, popohl, kanengamah, kadek, loalopwoat. Okay, 23 e koasoia opampap. Opampap, aktikitik oh liksang me suwed. Okay, so opampap de aktikitik, ih me I men ehukihong kitail rahn wet. Pwehki e kesempwal. Okay, ngehi kin pil irongada ahi mour en aklapalap de pohnmwahso. A kesempwal dahme I men share ki pwe, okay, pak kitail leme me kitail wehwehki. A ma kitail wehwehki ahpw kitail sohte mourki, kitail sohte wehwehki. Eh? Kesempwal kitail kasawih atail mour nan mahsen en Koht. Ira me kitail rong mahsen en Koht kitail mwoahlda. Pwe mahsen en Koht, kahrepe, e pekada riehr. E kohdohn wiahkihda. E kohdohn isikasang. E kohdohn karongehsang, e kohdohn kemehsang dihp koaros me osohs. A kohdohn kaipwihedi marain, kaipwihedi wekila, kaipwihedi Koht nan atail mour. Eri ma Koht me ieias nan atail mour, mour en Kauno me kitail pahn experience, me kitail pahn ese, me kitail pahn momourki. Okay? So, Kaun Sises e kasalehiong kitail mour aktikitik. Mour aktikitik, e koasoia ih Koht. E sohte kapahrekiong ih Koht. E tikitikla. E ketidihdo sang nanleng. E ketido nan, e pwoula nan dewen kamwenge mahn. Pwe mwo kihong komwi oh ngehi, e cancel-ehr atail excuse koaros, en irair en pohnmwahso de mehn sansal. Okay, ma ih nanmwarki, nanmwarki kan. Ahpw e sohte, e kak dahte kapikada palace. Okay, kapikada hotel pwe Sosep ih Meri en kaipwidi ih loale. Ahpw iei kupwuren Koht sang ni tapio en kasalehiong kitail aktikitik. Okay? Atail Koht e aktikitik. Atail Koht e mehkin kitailla, e limpoak, e aktikitik, character ih mwo kan. Jesus Christ is God in action on the face of the earth. Kahrehda ma kitail men ese ma Koht loalomwi, kitail kilang Sises, e direki limpoak. Okay? E direki, e wia Ngehn Sarawi. So, ih kesempwal en komwi oh ngehi sukuhlki Ngehn Sarawi, sukuhlki wa. Pwe kitail en kak mourki, kitail de koasoia Ngehn Sarawi, a kitail mourki dihp. Pwe ma atail mour sohte pahn kiewek, kitail pahn sohte iang sohsohki komour, tohtohn atail ipwsapahl. Ia, kitail anahne kiewek, kitail aklapalap anahne doudi. Anahne doudi sang pohn oahs en aklapalap. Aktikitikla. Okay, so, what is humility? Dahkot aktikitik? Eh? Aktikitik duwehte kitail pahn acknowledge, kitail pahn tohk, kitail pahn pwungki ong Kauno me kitail sohte kak pein momour. Okay? Kitail sohte kak pein momour, kitail anahne Koht, me kitail anahneki kapakap, me kitail anahneki wad Pwuhk Sarawi, pwe kitail en momourki Koht oh kupwuren Koht pohn sampah wet. Momourki pein kitail, mour en pohnmwahso, mour en aklapalap. Okay? Momour, mour me depend ong Koht, mour me, kitail kilang kapakap en Samat me ketiket nanleng. Ansou me Sises padahkihong irail kapakapo, e ndaiong irail, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Mweimwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Ketikihdo rahnwet at tungoal meitar. Okay? Soangen kapakapo, kapakap en pohnese. Pohnese me kaidehkin senator me pahn wie doadoahk. Kapakap en me kitail sohte pahn mwenge ma Kauno sohte ketikihdo. Okay? Ni duwen wahnpoaron ko arail wie papah Kaun Sises, irail kilang ih soun kapakap. Irail, Maing, padahkihong kiht kapakap. Right there, e koasoiaiong irail kapakap me, kaidehk kitail pahn wadekihla kapakap, e tendinda kapakap en Sises me kitail kapwukapwurehiong ni duwen wunahni o. Ahpw kitail pahn ese me mouren kapakap me e mahmahsanih. Mouren kapakap e kitail en wiahki Koht atail pahpa. Okay, Samat me ketiket nanleng. Mwaromwi en sarawi, mwaren sarawi ni atail wauneki. Ahpw kohdi ni laino, e koasoia ketikihdo rahnwet at tungoal meitar. Ketikihdo rahnwet at tungoal meitar. Menlau kamwengei kiht rahnwet. Koasokoasoia, e kasalehiong kitail me kitail sohte kak depend ong kitail. Kitail sohte kak pein momourki pein kitail. Okay, so aktikitik duwehte momourki God. Depend on God. Okay? Ma kitail pahn medewe me, ai kak ong. Ai kak, I kak, ia soh. Okay, mehkoaros, I, I, I. Eri kitail wie kilikilang kitail. Lan sampah wet re kin nda trust in you. Komwi oh ngehi kitail souleng, kitail wia Ngehn en Koht, trust in God. Okay, likih Koht. Koasoia padahk likih Koht. Kitail pahn sehse pwehki likih Koht. Okay? Likih Koht nan mehkoaros. Ahpw kaidehk likih Koht pwe kitail experience, likih Koht pwe I keidi, oh wa kisakis o. Likih Koht, period. Dahme ndahki likih Koht, a kitail ese. Pein Sises Krais mahsanihong kitail, Sohn 15, poadohng ie. Pwe ma sohte ngehi ke sohte kak kadehde mehkot. Okay, ko so kesempwal, aramas men me aktikitik, e pahn kadehkadehde me ong ih, dahme mehlel. Dahme mehlel, ke sohte kak kadehde mehkot. Okay, so, mour me acknowledge, mour me pohnese. Oh, I sohte kak esingek ma Kauno sohte sewese kin ie. Ongen mour. Oh, I sohte kak mwenge ma Kauno sohte ketikihdo. Oh, I sohte kak pil padahk ape ma sohte Ngehn en Koht rehi. Okay, mour me depend ong Kauno. Ih mouren aktikitik. Komwi oh ngehi souleng. Kitail sapahl. Kasawih mwahu atail prayer life. Kasawih mwahu atail ineng en wadawad Pwuhk Sarawi. Okay? Pwe ma kitail sohte wie kapakap, sohte wie wadawad Pwuhk Sarawi, kitail ahneki ngehnen pohnmwahso. Kitail medemedewe me oh I kak pein momour nan mouren souleng wet, pwe I iang ese. Okay, Kauno mwahngih me sapwellime kalahngan me kitail wie momourki. Ahpw kitail sohte wie momour en alialehsang ih pwe kitail en momour kehlail. Ma kitail sohte wie wadawad, sohte wie kapakap, wie audaud rahn koaros. Okay, Seims 4 wet, no well-known scripture. E koasoia, Koht kin ketin sohpeisang me aklapalap. Ahpw e kin ketin ketikihong me opampap akan sapwellime kalahngan. Okay, sohpeisang me aklapalap. Me aklapalap kin kohkohdo loiseli, lelohng nan kahpwal, pwehki dah? Momourki pein. Okay, Kauno mahmahsen kitail sohte men rong. Kauno mahmahsen, kitail pil sohte kak nohn rong Kauno mahmahsen pwehki dah? Sohte itar kapakap. Sohte itar wadawad. Pwehki dah? Pohnmwahso. Nan ma kitail ahneki mohngiong aktikitik, kitail pahn nda, oh I pahn mehla ma I sohte kapakap. Oh I pahn mehla nan ei mouren souleng ma I sohte wadawad. Itar ma kitail ese. Ahpw kitail pahn ese me konehng Kauno ih me blood, ih me ntahn komour wie tangatang, kamkamour kitail nan mouren souleng. Okay? Kitail sohte wadawad de kapakap pwe kitail pahn ngidohng padahk. Kitail wadawad oh kitail kapakap pwe kitail en konehng kitail en mour. Pwe ma kitail sohte wie ieiang Koht, kitail pahn mehla. Kitail kak wie padapadahk ahpw kitail melahr. Okay, kitail wie kak wie sansalki atail mouren souleng ahpw kitail melahr. Pwehki sohte palian ngehnen pohnmwahso. Ngehnen pohnmwahso me kak wie osos de wie mour nan atail mour, eh? So, men katamankin kitail dahme pohnmwahso, iei medemedewe iang pein ih, pein ah kehl, pein ah kak. Ehu soh me pil mi nan atail sawehwe. False humility, eh? False humility duwehte kitail aktikitik ni mwomw, eh? Daidairong kohwei, aramas mwomwohd koarkoarapw kohwei, koasoi mwein, ngil karakarahk, okay? E kak false, pwehki e sohte mihn mwomwehte kaliki me aktikitik. I koasoiaier, dahkot aktikitik mwohn Koht. Aktikitik mwohn Koht e sohte mihn atail wie wiahka, atail wie koarkoarapw kohwei, atail kapakap dairok, atail kawadahwei pehtail kan nanleng pwe I aktikitik, de kohwei mwahiei pwe kitail aktikitik soh. Aktikitik wehwehki kehliki Koht. Aktikitik nan mouren souleng wehwehki kehliki Koht. Kitail sohte momour Kauno me ieias. Sohte nsenatail, kitail ser pohn sampah wet kupwur en Koht me kitail wiewia. Okay, so kitail kak kilang selihte, pein kasawih atail mour keieu, ahpw kilang selihte palio, palio wasa koaros, kitail direki pohnmwahso. Okay? Pwehki pohnmwahso, kaidehkte ih ngil laud de ngilen pohnmwahso, de mwekid en pohnmwahso. Ahpw mour ieu me sohte rompwidi sang kupwur en Koht, momourki mouren pohnmwahso. Okay, ma duwehte mahsanih, pekmahk, kampekmahk. Automatic, kitail sair me kitail pohnmwahso. Kitail ma anahne padahk, padahk pwe kitail diarada me kitail pohnmwahso. Kitail kampekmahk pohnmwahso. Okay, ngehn mwo. Ngehn pirapirapa kitail, atail aktikitik o. Tamataman me koasokoasoia ni atail tepda o. Kitail pahn pilada atail wekila me kitail pahn iang sohsohki wehin Koht. Ipwsapahl, de mweidohng Sises atail mohngiong, e mihn, ih me pahn wie doadoahk kohwei, kaidehk kapakap me kesempwal. Pwe kitail kak kapakap pahr 10 samwalahro. Ahpw kitail sohte kilang aktikitik ahi ipwidi. Kitail sohte kilang limpoak ahi ipwidi. Kitail sohte kilang kanengamah ahi ipwidi. Ahpw dahme kitail pahn mourkihla? Dahme ipwsang Koht me ipwidi rehtail. Okay? So, pahn wadekong kitail nan keieun, kaidehn keieu, ahpw Kolose 2:18, 20. 18, 23. E ketin mahsanih, kaloke emen pil kawehi kumwailla ni ah kin koasokoasoiong pein ih me me lapalap, pwehki kaudiahl kei me kohiengehr, oh ni ah kin mwomwomwen aktikitik likamw oh pwongih tohnleng kan. Soangen aramas menet kin aklapalapki pein ih pein ah lamalam, ahpw ni mehlel sohte kahrepe. Okay, so dahme e wia koasokoasoia wasa, e kak mwomwen aktikitik, mwohn Kauno aktikitiko sohte mehlel. Pwehki e wiawi ni mwomw, ahpw mohngiongo e sohte dokalahng Koht. Okay? 23 koasoia, aramas me lamalama me irail me wiahda kosonned pwukat me re pid. Ahpw soh, re mwomwen idingohng aramas en pwongih tohnleng kan, de mwomwen mpahi likamw, de wia kaisihsol likamw en paliwar. Ahpw uhdahn sohte kateparail ni arail pahn kin kakaun inengen paliwararail kan. Paliwararail kan. Okay, koasoia sohte katepe. So, kosonned kan me te wiahda de wia poh kan, duwehte kihong aramas ren wia ni mwomw. Okay, ahpw sohte peikiong kupwuren Koht, Pwuhk Sarawi kadehde me aktikitik likamw. Aktikitik likamw ma, eh? Koasokoasoia, kitail en kadohwanwei sang soangen aramas me aklapalap. Okay, aklapalap pwehki e koasoia, kaudiahl akan me re alehdi duwehte. Example, eh? Example pwe en sansal mwahu. Duwehte me kitail lead aramas, kitail song kaweid sapwellimen Koht aramas. Kauno kihong kitailehr kaudiahl akan, kaudiahl akan pil inlainong mahsen en Koht, inlainong dahme wiawi. Aramas kak kilangdahng kitail. Pwe en koahiek, kitail wie lilihdi irail, re wauneki Koht nan atail mour, lilihdi irail. Okay, ahpw, okay, pak enemy, devil, pein kitail, sang ni mwekid en. Sohte kemehla aklapalap, sohte kemehla aklapalap, I pwomwasa soangen tohto ieu, eh. Sohte kemehla kohkohwei mwowe pwe Kauno wie doadoahngki kitail, kitail kak mislead aramas. Okay? Mislead aramas pwehki mwekid ieu, wiewia ieu, koasoandi ieu, me kitail pein mwekidkihda, e sohte kohsang rehn Koht, ih me wasa koasokoasoia. Kitail kak, kitail en watchful. Kitail en watch out. Pwe ma sohte kohsang rehn Koht, a pahn rasehng. Kauno ilaki Saul, Nanmwarki Saul. Okay, ong kohla kemehla irail nan kingen Amalek. Oh iangahki koaros, ia dipwisou, mahn, kemehla. Ahi kohla wiahda madamadau ih kohdo. E mislead aramas ko. Irail koaros sapeikiong Koht. Okay, so Kauno ong iong pahrail. So iei point en mwo, okay, pak kitail kak mislead pwe ngehi nanmwarki men de ngehi leader men. De eng, kitail patokoia kitail koasoandi. Ahpw anahn kaidehk kupwuren Koht en mwo. So ia aktikitik en. Tohtohn kitail me nan position en lead. Kitail pahn koasoia lao Kauno me kihdo. Amen. Kitail sohte pahn men uhda tohr pwe kitail mie nan position en lead. Aramas kak kilang kitail leader men, leader kei. So, aktikitik, kitail pahn, itar ma kitail pil asoier, a kitail pahn pil kohsang nan mind. Eh? Nan ma decision wiawi, ma koasoandi wiawi, a kitail, ma pahn mwo, pahn mwo, ih mwo. Ahpw sohte pak kitail uhdi oh kapakapki de pil idek rehn Koht. Maing Koht, kupwuromwi ma. Okay? Kitail kasalehda me kitail sohte depend ong Koht, kitail wie momourki mour en aklapalap, mour en pein kitail, oh kitail pahn pwop. Kitail pahn pwop. Kitail pahn leme me Koht wie pereperenkihda me kitail wia, a solahr ong ih. Kitail pahn leme me kitail mwekmwekid kohwei. Nge kitail kak sansalkihda doadoahk en Koht. Ahpw sohte power. Pwe kitail, ansou me kitail sohte kasalehiong Koht atail wauneki, kitail pahn kelehpwkihla dahme kitail wia, eh? Ahpw ansou ko pwe, I wadek kahrehda nan James 4:6. Koht kin pwokada. me aktikitik ah kin soikala me pohnmwahso. Kahrehda imwintihti en atail mouren souleng, pohnmwahso. Okay? Eng, Sehdan mihmi pahn nehtaka. Pohnmwahso, ihs me control kitail? Kitail pahn pilada. Kitail pahn pilada, dehr men pohnmwahso. Dehr men sansal. Okay? Kihong Kauno credit. Pwe nan kuloak me kitail solahr ale advice rehn Koht, ahpw kitail koasoanehwei. Kitail kasalehiong Koht pohnmwahso. Oh kitail pahn kelehpwkihla doadoahk en Koht, oh e pahn sohte werei. Okay? Pride, eh? Pride de pohnmwahso, self-exaltation. Self-exaltation duwehte. Kitail pein kapinga kitail, eh? Kitail pein kapinga kitail. Mie leng Koht kaidehk mwohn mehkot. Ahpw ma brother pahn kak mwein kak kesiluhn air, mi nan presence me introduce ia, ndahda doh, ndahlang irail wei, sehse ia. Kin mwekid nan manaman, kin kapakapki aramas pompop kohwei. That's absolute pride, eh? Eng. Okay, pak mwein kitail leme me Pwuhk Sarawi mahsanih, ke dehr kilangdiong uhk. A ke anahne soang koasoi ko pwe ke dehr mihmi kilangdiong uhk, kaidehn. Ke dehr kilangdiong uhk, ke dehr wiahiong uhk ken dihp, pwe ke inenen kesempwal oh mwahu. Anahne eri ahn pride. Koasoakoasoiaiong aramas, I kin kapakapki aramas mwoaromwor kohwei. Mwo milahr ni pohnmwahso. Okay? Mwo mwoaromwor kohwei oh irail pwourda, wekila. Okay? Mwo mwoaromwor kohwei oh irail mourla. Ansou me ke introduce uhk ah ke kihong uhk lingan, instead of idihong aramas Sises Krais. Eh? Ahn aramas koasoi, kitail kak koasoia pohnmwahso, pohnmwahso eri. E kapar pwe that's a spirit, eh? Spirit pahn kohdiwei pohn aramas koaros me wie rongorong ia, kompoake. I men ndinda ke pwe kitail souleng, koasoakoasoiong kitail souleng, kitail lepin sapahl. Kitail kak perenkihda. Okay? Luke 10. Ansou me Luke 10, iretikitik 9. Ansou me irail wahnpoaron, irail me 72 Sises kadahr riau, irail kohwei kalohk, re pwurodo, re, Sises, ngehn saut ka pil tang ni mwaromwi. Okay? Dahme sapengkin irail? I kilang Sehdan a cast down sang nanleng duwehte lightning. Oh e kapwurehiong irail, I give you the power. Ngehi me kihong kumwail manaman. So I point, kitail kak excited ahpw nantihong. Dehr self-promote. Okay, ansou ieu me kitail men adikilahr doadoahk en Koht, kitail pahn pwop. Kitail kak wia nananti kohwei ahpw kelehpw. Okay? Pwehki e koasoiaier, self-exaltation, ihs me pwekada ih? Nanleng me kitail wadek da Lucifer. Kahrehda pisikendihdo, ih tohnleng men. Pisikendihdo. Ni atail wadek soang ko, kitail pahn nerki. Mehlel, okay, aramas kin koasoia irail sohte nerki, eh? Nerki duwehte ke suwedkidahr. Pwehki solahr Sises sansal. Ahpw koasoakoasoia tohr doadoahk. Kitail anahne kihong Kauno credit. Komwi oh ngehi. Kitail soh ipwidi kilisou. Pwuhk Sarawi pil mahsanihong kitail, kitail sohte pil pahn wa mehkot pwur. Kitail kohdohte mihmi sili nan sampah, me mouren dihp. Kalahngan ieu. Pwe kitail iang koasoia me mehlelo. Kalahngan douluhl. Eri e kohsang rehn Koht kalahngan o. Me kahrehda kesempwal ansou koaros. Kitail dehr self-promote, kitail dehr pein pwong kitailda. Kitail sohte koahiek. Ihte kitail wia dipwisou en doadoahk nan limen Koht. So, Lepin Padahk 11, iretikitik 2 koasoia, pohnmwahso kin kohdo a disgrace pwaki. Disgrace duwehte sar suwed. Ansou me pohnmwahso pwarada ni koasoi, ni wiewia, a mehkot suwed pwakiala. Okay? Brother Otto me pil pahn koasoia, koasoin pohnmwahso. Padapadahk di dohsang pohn pulpit en. Ngehi me, ngehi me, ngehi me. Tohn sarawi me kapw koaros, dahte sohla pwurala sarawi. Pwekida, ansou me ke ipwsapahl, ke pahn pil men pere dahme ke rongorong. Ngehn Sarawi me mihmi rehmw en pahn sansuwedda. Okay, pahn sansuwedda ansou me pahn rong lipahned. A pahn sansuwedda ansou me rong padahk en pohnmwahso, kapwkapwilipwil sang pohn pulpit en. Ke pahn sansuwedda, ke pahn pwukoa Ngehnen Koht. Ngehnen Koht, ma kohdohng kitail ni kapwungpwung, kitail pil pahn alehdi pwe Ngehnen Koht. A ma kitail rongorong mahseno me contradict kupwuren Koht rehta, kitail pahn men pere ngehn, atail mouren souleng. Pwehki Ngehnen Koht e ketikihdo sawas patail, ih me Sises mahsanih. Okay? So kesempwal, kitail tamanda me self-exaltation, pein kapinga kitail, kilelen me kitail wehwe, ngehnen pohnmwahso. Okay? Nan Senesis 3:4 lel 6, se pahn wadek, komw nek wadek mwuhr. Ahpw ih me kasalehiong kitail the fall of man. Okay, fall of man, pwehki arail sapeikiong Koht. Serpento, desire nan erian pohnmwahso. Kauno kapikiradahr duwehte Koht. A nda ma ke ale mwo ke pahn duwehla Koht. Okay? What? E men duwehla Koht oh ih me alehki mwo. Pwehki e men duwehla pwe sohte wehwehki. De e manokehla me Koht kapikada ih duwehte ih, kapikada aramas duwehte ih. Okay? So, erian pohnmwahso anahne mwekid wei, mwekid wei doh. Pwe erein a pahn mihmi rehtail, kitail souleng, kitail pahn wie pwopwop. Pwe enemy, devil, pein kitail, pahn oalohda atail pwopwop pwehki ngehno mihmi seli, eh? Lepin Padahk, Proverb 16:18, pride goes before destruction. Okay? Haughty spirit before a fall. Soangen ngehnen soutarki. Ngehnen soutarki mehkan, ngehnen uhwong, ngehnen siaiang. Okay, ma mihmi rehtail as Christians, kitail ese me kitail pahn pwopwop. Pwe kaidehk Ngehn Sarawi mwo. I koasokoasoia ompampap, eh? Ompampap, peliape, pohnmwahso. Eri e koasoiaier ompampap, mwo kohsang rehn Koht. A dahme pwarki ni koasokoasoia pohnmwahso, a ki komwi oh ngoahi en kasawih atail mohngiong. Kitail eri wai kasang, kitail eri soik. Pwe erein pohnmwahso a mihmi mwo, mehlelen ompampapo sohte kak ipwidi. Ompampapo kohsang rehn Kauno. Wahn Ngehn Sarawi. Okay? A dahme kitail ipwikihdi, pwehki dihp. Kitail ahneki pohnmwahso, kitail aklapalap, kitail kahngohdi. Kahrehda mahsen ieu kin dokeiki kitail, kitail mwohldahr, pwehki kitail aklapalap, kahngohdi, e momour wasao. Kaidehk me padapadahko me sapwung, kaidehk mahseno sapwung, ahpw ngehno, ngehn me kitail momourki, me anahne mwekid oh mihmihte wasao. Kahrehda kitail kin react, kitail kin rongehte mahsen kan me atail da ihs kowe pwe ken mie kadkadehkia. Pwehki da kitail ese me kitail wehwe, ihte kitail sohte kak admit. Pwehki da pohnmwahso kahngohdi. Ahpw ma kitail ahneki mohngiong en aktikitik, kitail pahn rong, kitail ndaiong, Maing Sises, sewese ie. Okay? Maing Sises, kihsang ie mwo. Amen. So, a koasoia nan Lepin Padahko 29:23, a man's pride bring him low. Irail akan me kin ileila pohnmwahso, re pahn tikitikla. Pwekida? Aki Kauno wiahda inou oh Seims 4:6. I pahn pwekada. I pahn kihong kalahngan me aktikitik. I pahn soikala me aklapalap. Okay? So ma pohnmwahso, kahngohdi, sohte men rong. Okay, wie momour nan atail mour. Ta pahn ese me atail mour pahn low. Low in the kingdom. Tikitik. Pwe ia mwahu me pwoat low nan kingdom? Ahpw pahn tikitik, tikitik mwohn silangin Koht. Pwekida? E soikehr. Ta pahn men mourki mour me Kauno soik. Ta pahn men mourki mour me Kauno perenki, lopwolopwki, sousouwasa, perepera, pilipilo me rehmwi oh rehi. Okay, ma I rongorong, I kak kasawih ahi mour menseng et ehng, Maing Siohwa Koht, iet pohnmwahso. Ia karasepen me ta pahn kak kasawihki ma ta wia ngehnen pohnmwahso, ta kin men aramas en kapinga kita. Eh? Aramas sohte kapinga kita, ta mwohldahr. Ngehi ahneki soang kan rahn teiko. Ngehi ahneki soang kan rahn teiko, ta tohn I souleng. A wialahr ma I pahn wia mwahu kan ma I pwoat sohte kak ndau. I'm thankful for your life, you mwohler. Ke tikitik lang. Oh, sohte kak tipe, ke tikitik lang. Pwekida? Men sansal pohnmwahso. Eh? So, I sohte koasoakoasoiaiong kumwail mehkot me I sohte mourki. Pwehki I aklapalap, I pohnmwahso, I kahngohdi. Pwe ansou me I kokoirda nan ahi mour en souleng, I esehier me soang pwukat pahn waiala nan hell. Tohtohn I kin sarawi. Tohtohn I mweidohng Sises ahi mour, wereilahr. A mahs, e mihmi seli te. Nta sohte pahn pwoatloh. E pahn ih soang kitail souleng me Kaun Sises mahsanier nan Madiu 7. A pahn mahsanih me e sehse kitail. Okay, so I share mahsen pwukat pwehki ahi limpoakohng kumwail oh kitail koaros me souleng me ipwsapahl, nta dehr wahwala pohn atail ese scripture, atail memorize oh atail kin iang sarawi ape. De koud seli, amen, hallelujah. Ahpw ma nta sohte wekila, ma nta kak eri rong ngehnen pohnmwahso me mour, a nta sohte apwaliala, nta pahn mehla, nta pahn sohte sohsohki wehin Koht. Okay? Kahrehda ansou koaros me nta wie padapadahk rong mahsen en Koht, nta sohte wie padapadahk ong aramas akan me saikinte sapahl. Nta padahk ong pein kitail. Rasehng Sises e mahsanihong irail, ni ah ketiket pohn lohpwuo, e mahsanihong irail, kumwail wie soansoangki pein kumwail. Dah kumwail wie soansoangkin ie? Ih just tohn kawehwehiong irail, dah kumwail wie soansoangkin ie? Soansoangkin ie. Dah kumwail wie soansoangkin ie? Kumwail soh ie, en dah kumwail soansoangki pein kumwail? Pwekida? Pwehki e mwahngih dahme e pwoukihla. E pwoula pwe ren mourla, soh dah ke wie soansoangki? Ke pweipwei, ke soh soansoangki dipomw kan ko koluhla wiliakapw. Okay? Ih just tohn mahsen sansal di dohsang pohn lohpwuo. Ahpw e mahsanih kumwail soansoangki pein kumwail. Kumwail me kohkohwei nan ehl kan, wie soansoangki pein kumwail. Koluhla wiliakapw, soh peido. Kahrepen ahi pwoula ken iang mour. Okay? So nta kak wie soansoang pwe nta poakohng Sises, a nta sohte wekila. Okay? Taman me limpoakohng Sises sohte mihmi nan feelings. Oh, I fall in love with Jesus. So, e mahsaniher, kapwaiada. Eri ma nta kak momourkihte ngehnen kahngohdi, ngehnen pohnmwahso, ngehnen aklapalap, a nta sohte men mourkihda opampap, nta pahn pil luhsang wehin Koht. Wahn ngehn ehu ko pahn kawilialihda atail sohte ko, pwe kitail en mourla. Okay? Ie sohsang ia, e sansal mwahu. Sohn 15. E mahsanih, rah ieu, rah ko kumwail, kitail. Kitail poadohng ih, e koasokoasoia me souleng. Aramas me sohte souleng, re sohte poadohng Koht. Ahpw e mahsanih, rah koaros me poadolahng ih, kahlapo, pahn kaipwidi wa. Rah ko me sohte kaipwidi wa pahn palidi lekdekla nan kisiniei. E koasokoasoiong me souleng. Pwe me souleng kelehpw me ahneki relationship. Souleng, I mean born again, ipwsapahl. Kitail me ipwsapahl te me kak poadohng Kauno. Pwehki mie atail relationship, mie atail connection by faith through blood of Jesus. Nge soh, e sohte koasokoasoiong aramas en sampah. Aramas me sehse Koht. Aramas me mihmihte nan diparail kan saikinte. E koasokoasoiong kitail me ipwsapahl. Nta sohte kasalehda wahn ngehn. A kitail wie momour en souleng, e sohte diar wa rehtail. A kitail pahn palidi oh lekdekla. Okay? Ele e sohte pahn pwarada palahnei pih kitail. Ahpw ni atail pahn mehla, kitail eri tuhwong mwuri, Ipru 9:27 koasoia mwurin mehla kadeik. Ansou me kitail pahn ale kadeik, kitail pahn asohda me e sehse kitail. Wei wie wadwadek Sises, wei wie padapadahngki Sises, wei kin iang pwe me mahsanih. Okay, kitail pahn katamanki doadoahk kan me kitail wiahda pohn sampah. A pahn mahsanih me e sehse kitail. Nge kahrehda kesempwal. Ansou me kitail kin rong mahsen en Koht, ire men rongorongete. Kitail wie rongorong. Ahpw sapeng. Sahpw sapeng, sahpw sapeng. Eri ehu kasohpan me kitail pohnmwahso ma kitail sohte men wadawad, kitail sohte men kapakap, pohnmwahso. Pwehki kitail medemedewe me I kak pein ie momour nan ei mour en souleng. Okay, wiewia pahn, wiewia en kasalehiong Koht me, oh I pahn mehla ma I sohte konokohng komwi. Okay? Ma kitail pahn men pein kapinga kitail seli de kokohn me I'm something, pohnmwahso. Okay? Kokohn me, oh, re anahne kapinga ie, kitail pwarada nan pokon. Okay, kasik me kitail pahn iang pil sansalki nan mwoahl oh ape pohn mwahso. Amen. Me sohte me acknowledge kitail, a kitail mwoahlda. Okay? Atail mour pahn weksang nan nahs akan. Atail mour en souleng pahn weksang nan nahs akan. Nan nahs akan, oh pwe I kilang sang ni ei tikitik. Ei peneinei kan, okay, pahn sohte iang pwokpwok en nan nahs, a pahn re mwoahlda. Okay? Pil kohla sarawi, pwehki sohte ipwsapahl, re kin usuhs. Usuhs en ihs me pahn determine mwomwohdiso ape, ma re sohte usuhsda, mwoahlda. Okay, so atail mour pahn weksang mwo. Pwe ansou me kitail ahnekihda reaction en me, oh, kitail mehkot, kaidehn mwamwahl. Ngehno mihmi rehtail. Ma pil ngehi nohno men, de ngehi lih pwopwoud men, pil kaskasik ei pwoud ong kapinga ie seli ape, ngehno mihmi rehtail, ngehnen pohn mwahso anahne mwekid. Pwe pahn kalusia mih, kalusia mih kitail. Okay? Ngehno anahne mwekid, kitail anahne aktikitik. Aktikitik, meirongki ong Koht atail mour. So ma kitail kin men sansalki doadoahk en Koht, men aramas en kapinga kitail, men me mwowe. Okay, men aramas en, kitail me kaun, kitail pahn ese. Kitail anahne wia mehkot. Kitail anahne pelian ngehnen pohn mwahso. Pwe kitail sohte men. Lamalam me kitail wiewia soahng laud pohn sampah wet, kitail pahn pwaralahng Koht, e sehse kitail. Amen. Hallelujah. Kalahngan en Koht, eh? Kitail kapakap. Kitail kapakap, Maing Kaun Sises. Kalahngan en komwi. Kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen. I kapakapki, Lord, komwi en ketin sewese ie. Pil sewese riei kan koaros, riei souleng kan, oh Lord God. Ketikiweisang kiht ngehnen pohn mwahso. At doadoahk ong komwi pohn sampah wet dehr ohlahmwahl. Dehr men sansalki, oh Lord, komwi ketin mwahngih at motive. Dahme idando at mohngiong, dahme se wiahki, dahme se wiahki, dahme se koasoia, dahme se wia. Komwi en me, en tanoki en sang pohn mwakelekel, oh en sang ni kahrepe me pwung, oh God. Maing Kaun Sises, sewese kiht koaros ia wasa me se mihmi ia wasa, ni at rongorong sapwellimomwi mahsen. Nan omwi sarawi, risedi. Risedi sang kiht lamalam ileila, lamalam kahngohdi, lamalam en medewe me se ese oh se kak, se sohte kak. Komw mahsaniher se sohte kak oh se kamehlele, se sohte kak kadehde mehkot. Ele se kak, ahpw sohte kapaipowe. Pwe komw ketin mahsaniher, komw kin ketin pwokada me aktikitik, a komw kin ketin soikowei ni pohn mwahso. Ngehnen pohn mwahso koaros me wie momour, nan mour koaros me kakaun palien tiahk, kakaun nan peneinei kan, kakaun nan mwomwohdiso kan me sohte ipwsapahl. Lamalam koaros me kesihnen mwohmwi, I apiedi, I kupwuledi, oh I kauwehla, ni mwaren Kaun Sises Krais. A I kapakapki limpoak en Koht en rule, en rule mohngiong koaros me dohsang komwi, oh Lord God. Ren kak likwerihong komwi, oh sohpeiong komwi, oh mweidohng komwi en wiahla kaunopen at mour. Maing Siohwa Koht, kaidehkte ehu area, ahpw area koaros en mie limpoak, mie kanengamah, mie aktikitik, mie long suffering, se pahn ese, komw ketin mahsaniher, seiloak en mour wet se pahn kapaik at lohpwu. Kapaik at lohpwu tohyu, oh lao face you, oh God. So iei kapakap me se pahn carry the weight, oh Lord. Maing Siohwa Koht, kamehlele me komw ketin wiahier mwekid wet, oh e mengei, ma se give up at mour. Kapwureiong komwi at kaping, ka se pahn kalahngan ong komwi Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour kohkohlahte. Amen.